Akha aghipüzü Good Friday tsala sülupe keu ano shikimthe ani. Timi kutomo no ampe atsütsü lo Good Friday tsala puwa cheni. Ikemu ame ena akighi akeu mtha ve püzü azütsü atsala puve keu do shive cheni. Tighenguno ina Good Friday tsala lo akhoghoto akeu ena ningu ghenguno ameka akeu tsa pesü pini shiani. 1883 March 14 lo timi lakhi Karl Marx ipi keu no thiveni shi akelo pa kile kau no poghi püzü akjeu no ye keu ala pikhipe ani ma ina tipaqo ye küthü pe qhiveni ke ishi pi pikelo pau shi ano pavilo ilauno chevilo ipevilo ipi pa ha qhove pikeu ninguqo no tishi xilelo ithulu ani. Pashelono akütsü lakhi Charles Spurgeon no pano thiveni kelo atsa shekhau pikeu ye Jisü no ighenguno thive ke ishi pikeu no pa tsa shekha shi pa khü shekho shikeu tishi ithulu ani. Taghi missionary John Wesley no pikeu no thokha kümtsü nguno aki viu no Ampeu Jisü no ighola akeu ke ipi atsa hipau pi püzü pa khü shekha vekeu ninguqo no ithulu ani. Timi kutomo no akhü shekha lo atsa shekhau ghi pimla vekemi ghi acheni. Ampeu Jisü Khristo no athu kishekha nike zülo cross lo atsa akhoghoto ghuthu tsüni pikeu ninguqo no ithulu ani. Tighenguno ina athi tsüni hipau ikhone keu lono pesü pini shiani. Atughuno Luka akedo 23 ajo 34 lo pano pikeu no Ipu, panongu kipni qhitsü lo ishi pi pepani. Panongu no pa kugha pesü cross lo ye da keu kümla shi akelo pa ye apu kungu ghala keu vilo panongu ye ilau keu mla nike no panongu ve thala mu keu ono panongu kipni qhitsü lo ishi pi pikeu ninguqo no ithulu ani. Tighenguno Alhou no o kipini oxine qhitsü püzü pa sho pul ba ye rokta khü pesü otsü eno itsü nike. Tighenguno ningu küxü lo lakhi no lakhi kipni qhikile kulumi timi lakhi shilumasa keu alo tsa veche tishi ithulu ani. Akiniu Jisü no pikeu ye Luka akedo 23 ajo 43 lo ishi tsala lono no ye isasü kümtsa paradise lo ani ipi pikeu ninguqo no ithulu ani. Timi khu pagholo ye da kha keno timi kini pagholo ye dai ike lakhi Ampeu Jisü thai ghai ikemu lakhi no pikeu no kughengu no no okaphu ighi nike no nighi kümsü lo ishi pi ikemu Ampeu Jisü ye pavilo alo ina ighi nike no kümsü lo ipimo ikemu itehi no no ye igholo kümtsa paradise lo ani ake ipi pive keu ninguqo no ithulu ani. Oxine no hochü ye tamgha ighi namu nono amlo lono pighi püzü itehi mu Alhou tsa chilo akelo Ampeu Jisü Khristo ikhalutsü lo niye Ampeu Jisü peu shini shiani ipi aye Ampeu Jisü no okugha pesü panu shiluveno rokta khü otsüni kuto ani. Tighenguno ope lono ghi no ye Khristo ikhiluve akemu keno lakhi kümsü peni shiani. Atsa küthü John akedo 19 ajo 26, 27 lo julo hino onu ke eno hino oza ke ipi Ampeu Jisü no pikeu ithulu ani. Ampeu Jisü no paza vilo hino onu ke ipi pa thiküzü kichepu pepani eno pa thiküzü vilo hino oza ke ipi kicheno pepani kughengu ayeghi pau lo ye apu eno aza eno pa thiküzümi ipi pi ai ikemu Ampeu Jisü ye kungu gha lono ighi kemi kethu no ayeghi pau lono punu kemi kumoe eno ayeghi pau lono ayeghi pau jino lho kemi kumoe, tighenguno Ampeu Jisü no pikeu ye pa kungu gha lono ighi kemi timi ke ipi akighi pa pesü pepa keu ninguqo no ithulu ani. Abidiu no Mathayo akedo 27 ajo 46 lo Ilhou, no ye kushi iqhive nike ipi Ampeu Jisü no ighamuku pepani kughengu akedo 3 Ampeu Jisü no cross lo akelo aye kha kümtsü lo zümo ikeu no chive kughengu Alhou ye axine lo jupu mla ke. Ike Ampeu Jisü no axine mzüqho shi ghi thi akehu apu Alhou ye pa nhethi eno paki pe kugho vetsü atsütsü akhi aye pu khetsü ne ye pa ghenguno zümo ive. Eno akedo 3 ye pa likhi qhive ke kughengu pa ye axinemi züqho shi axine kümlo shi thi akeu tsala shi ake ghenguno. Tighenguno Ampeu Jisü no ighamuku Ilhou, no ye kushi iqhive nike ipi pikeu ninguqo no tishi ithulu ani. Ampeu Jisü no pikeu atsa pungu ye John akedo 19 ajo 28 lo niye tighi thi ani ipi pikeu ninguqo no ithulu ani. Ampeu Jisü no kuchou ye sikpüve tsüghi atsa hipau pi pepani kughengu no pano niye tighi thi ani ishi pikeu no timiqo no aghi shi lono khumtsa keu khumbo keu zü peo no Ampeu Jisü Khristo mtsüdi tsükeu ninguqo no ithulu ani. Tighenguno pano kukhu kimiji thoke kümtsü puluvetsü keu ghenguno aiza lho pungpung lo pikeu ye, tighi thikemi qo ighi no ye lo ishi pi pepa keu niqo no ithulu ani. Tighenguno aghungu lo müzü tighi shichekemi Ampeu Jisü lo ighi keu vecheono, müzü tighi tipau kümtsü ghakhi lo akeu niqo no tishi ithulu ani. Akütsügho Ampeu Jisü no pikeu ye John akedo 19 ajo 30 lo, hiye tavai ishi pepa ani. Pano xakulu kümla mla kepu shi akeu kümtsü cross lono kishekhavetsü kethi, pano hiye tavai mla kepu kümkha vai ipi pivekeu niqo no ithulu ani. Tighenguno xakulu kümla ye timi khuno mtile hi küphave mlai, timi khuno mtile no ikhive mla kughengu xakulu kümla ye Ampeu Jisü Kristo likhi no mla pekhive ake. Tighenguno kuno no aküpülü vecheopa keu lo inke lhokta khütsü ani ipi Ephesians akedo 2 ajo 8, 9 lo ningu no jona pa tishi ithulu ani. Atsa shekhau Ampeu Jisü no akütsüniu pikeu ye Luka akedo 23 ajo 46 lo, Ipu, ou lo ighungu kulo khivetsü ai ipi pepa keu niqo no ithulu ani. Kughengu Ampeu Jisü Kristo ye kuchou no thiveke, eno qhove no xüchile thuveke. Tighenguno hili hi mütsümishei kuchou asüna shepe shighi, Ampeu Jisü Kristo ye pa thu kishekhavekeu shighi, pa phimpi pa ghungu pa nguhiakucho pu apa Lhou lo kulhokhive tsüno pa khüshekho shive püzü, itaghi pa ye alhou kikea atsa lo akütsüni ye xüchile thuvekeu niqo no ithulu ani. Tighenguno Good Friday tsala hipau lo ye ameka pu kutomo akeu gholo, itaghi Ampeu Jisü no cross lo ngo akelo atsa ghuthu tsüni hipau pi pepa keu ye, aye hipau lo kha akemi kümtsü ghenguno ameka tsa hipaqo pikhipe pa ani. Tighenguno ningu kümtsü no Good Friday tsala hipau pu akelo atsa meka eno khuto hipaqo kepi ithi püzü atsala polu penke alo tsa hipau pesü ikhone ikiloni pulani chilukemi kümtsü küma keu shilu peni.